Baengh orn nyei mienh muoz doic, duqv buangh loh. Zorqv yietv taux duqv mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei. Baengh duqv buangh aqv. Ih ndorm aqv. Dorh faam njiec wuov mingh jiex, mingh jiex cingx daaih zaamc mv loh. Yiem nyei faaux wuov. Zorqv nzengc mbuo ga'naaiv wuov. Nzaaux nzengc mbuo jaa-sic jaa-dorngx wuov naaiv. Dorh deix kaeqv mienh mingh jiex cingx daaih zaamc loh, mienh muoz doic naaiv. Nzuonx Taiv deic lorqc, mv zeiz Taiv deic lorqc. O, yie la'kuqv ga'naaiv, yie zorqv deix mv ga'naaiv. Ga'naaiv muoz doic dangv daaih buangh mbuo jiex oc, jiex wuov mingh oc. Laengz zingh oc, faam njiec mbuo, faam mbuo. Wuov daaih caux yie bueix muonz naaiv. Deix diqv dorh ninh wuov faix jiex cingx daaih zaamc aqv. Dangh maaih buangh oc. Taux se gaanv maiv duqv, mienh muoz doic naaiv. Yie mbuo bieqc norm hnaangx, hnaangx poux naaiv, nyanc hnaangx naaiv. Faam njiec mbuo taux naaiv daaih, hitv dangh lauh ninh mbuo zuqc maaih 2 norm 3 ziangh hoc. Faam njiec mbuo zuqc nzuonx wuov loh. Naaiv yiem naaiv, naaiv SF naaiv, bieqc gu'nyuoz mingh nyanc hnaangx. Faam njiec zinh ndaangc yie nzaaux duqv norm ndau wuov, butv-ndoqv-daeng nyei ndau naaiv. Daaih mienh naaiv, zanc zuqc yiem nyei. Faam bieqc naaiv mingh niaa. Ni deix daaih nyei zuqc longc nyei mv gamh daaih. Yie butv jaax cekv mingh daaih, jaax gorngv zien nyei naaiv. Geh bieqc gu'nyuoz nyanc hnaangx loh, nyei loh faam njiec. Bieqc gu'nyuoz nyanc hnaangx dangh gaax, gaax nyanc nyei hnaangx mv, nyanc wuov feux hnangv loh, mienh muoz doic. Naaiv janx camv naaiv. Geh bieqc gu'nyuoz nyanc hnaangx loh. มากินข้าว มาพี่กินข้าว ไปพู้นกินปลา. Da'naaiv nyanc hnaangx, mingh huaav nyanc mbiauz, mienh muoz doic. Longc nyei, daaih, daaih, longc. Gaam yaac longc deix. Faam njiec mv longx. Yie mbuo nyanc liuz hnaangx dangh bun jauv lorqc, faam mbuo zoux huaav. Gaam naaiv jauv naaic ninh, faam njiec. Mbuo gorngv taux gaam caux waac faqv, yie lorqc gorngv wuov, gorngv zuqc mv gorngv longx wuov. Gaam mienh ga'naaiv mbuo nyanc kuv zoux daaih bun meih haih maaih wuov, maaih baengc mbuo nyanc. Im naaic ninh mv kuv, maaih im naaic ninh mv doqc mbuo. Noic mienh muoz doic mangc gaax naaiv aqv. Mangc gaax faam njiec nyanc nyei naaic. Fih hnangv nzengc. Naaiv deix lamh gux mienh oc. Lamh gux mienh wuov deix naaiv. Yie nyanc naaiv ga'naaiv sui jangx zuqc pa'natv, faam njiec yie buatc naaiv jangx zuqc pa'natv, maaih norm ziouc naaic nyanc sui dingc oc. Jangx nyei wuom sui nyei hietv lamh nzengc. OK. Faam longc aqv. Goux jienv meih mbuo, bun mbuo njien-youh baengh orn nyei nzuonx nor. Meih mbuo mbuo ziex norm ziouc nzuonx taux biauv aqv. Nyungc hmuangx mbuo zungv gaengh ndaix, zungv yiem silo naaiv se aqv. Meih mbuo aqv. Naaiv meih longc aqv, longc ziangx aqv. Meih mbuo naaiv gorngv 1 โมง, 3 โมง zouv nyungc ga'faq. Wuov naaiv 4, 3 โมง naaiv mbuo nzuonx aqv. Yov, sui yov naaiv. Zouv deix. 3 โมง naaic 4 โมง mbuo njiec sie loh. 5 โมง njiec sie loh. 8 โมง liuz, 8 9, 10, 11 ndaamv muonz. Ndaamv muonz zeiz, ndaamv muonz daaih taux huaav zeiz. Maah. Lauh aqv, mv nyanc ก๋วยเตี๋ยว, mv norm ร้าน ninh lauh aqv, mv taux. Sui sui nor maaih mueiz suiv fai njiec. มา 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 มากินข้าว. Wuov maaih mueiz diex, hietv deix wuov. Wuov gorngc, wuov gorngc. Wuov, wuov. Nyeiz, naaiv, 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 hietv jienv naaic sui, maaih mueiz hoc faah. Meih m'seix ga'nyeiv maah, m'seix ga'nyeiv oix maah. Yie nanv, nanv, nanv jienv njiec mingh daaih. Sui orv. Sui. Maaih mueiz wuov. Njiec hietv nyei gaax. Wuov maaih mueiz diex. Maaih, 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 jieqv, jieqv, jieqv. Mienh muoz. Yiem TK Noodle. Baamh njiec nor meih haih daaih, daaih taux wuov winter wuov oc, meih haih daaih haiv oc. Se ganh nyei gong. Maaih nyorqv zuqc nongc tengx nyei mbuox maah, yie haih zoux nyei buonc ninh haih zoux. Tengx meih. Mv haih zoux tengx naaiv mingh mangc. Mbuo hnamv daaih bun ninh longc hnangv, mbuo hnyouv hnamv nyei lorqc. Kuv jiex lorqc. Zuqc maaih jauv cuotv nyei lorqc. Lungh ndiev naaiv jauv ninh mv maaih ndipc. Mv zuqc lorz jauv cuotv. Nyanc duqv jiex nyei jauv aqv. Naaiv mienh heuc orv zaangv, orv zaangv. Hnoi naaiv ninh gorngv mbuox yie fih mong naaic ninh maaih, ninh buangh maanc fai natv, yiem Yuba naaic gaax. Maiv duqv zungx fai njiec. Chicken noodle naaiv. Kuv dieqc. Zungx loh. Hnangv nor nyei. Nyanc dongh nyungc nzengc. Nyanc dongh nyungc nzengc, ga'naaiv camv gau, nyanc taux hitv zoux maaih yietc zorc. Loh camv se loh. Mv zeiz orv zaangv lorqc, mangc gorngv orv zaangv zoux naaiv. Orv ziu, orv jaic, orv zaangv naaiv, orv zaangv naaiv orv zunc loh. Guv nzuonx mienh maah. Naaiv zeiz, mv zeiz orv jaic naaiv. Nyanc beuv ga'naaiv nyanc mienh muoz-doic yie mbuo cuotv daaih. Mv nzunc yie mbuo caux faam mbuo caux jienv nyei youz wuov, yie mbuo mingh daaih huaav. Wuov mangc dangh nyei die nyei. Mangc dangh nyei die nyei zouv nor. Zieqv zorqv dangh, zorqv dangh fa'zeiv gau, fa'zeiv haic mbe. Laac, mbuo gan ninh mbuo haic. Six six jienv wuov. Ei, mbuo gan mbuo mingh gauh haic. Taux wuov cie camv haic, mv camv. Liuz bung naaiv. Ok, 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 nor maah. Jiex la'douh siqv wuov. Ok. Gemh mienh muoz-doic mbuo mingh wuov. Mangc dangh nyei die nyei zouv gemh nor daaih nyei. Nyei muoc nyei njiec mbuo taux naaiv daaih. Mbuo nyanc liuz ga'naaiv mbuo mingh mangc daaih. Ok. ไปเลย. Jiex mbuo mingh oc mienh muoz-doic. Nor ganh norm laac. Mienh muoz-doic mingh mangc gaax nor. Yie mbuo daaih dorngx wuov daaih. Mangc nyei die zouv caux faam njiec mbuo naaiv. Ziux deix naaiv. Ziux deix jienv naaiv bun ong nyanv mbuo huaav mienh mangc. Ih hnoi yie mbuo daaih mangc wuov nyei die nyei zouv. Faam njiec mbuo, faam mbuo, za'gengh ong-lai taux naaiv daaih. Daaih mangc nyei die zouv. Ziux deix jaav bun meih mbuo mangc. Mienh muoz-doic naaiv lungh ndiev. Mbuo domh mienh naaiv gorngv mbuo zoux duqv taux naaiv mbuo zoux. Maaih hnyouv oix bun nyanc aqv, maaiz daaih bun. Yie jangx zuqc nyei die wuov. Yie zoux yie faaux yaac ziux jauv yie maaiz biomv zuqc wuov, zueiz yie ga'hlen maeqv naaiv ninh nyanc nyei. Za'gengh nyanc aqv. Ih zanc naaiv daaih mangc maaih hnyouv bun ninh nyanc hnangv, nyanc mienh muoz-doic. Daaih mangc bun mbuo a'hneiv hnangv. Mv haih gorngv mv zuqc, mv hiuv duqv nor gorngv. Bun mienh muoz-doic mbuo muangx aqv. Mbuo haih zoux nyei buonc mbuo zuqc zoux. Haih tengx domh mienh nyei nza'hmien mbuo haih zoux daaih haaix mbuo zuqc zoux. Maaih deix nor gauh haih zoux gauh camv yaac maaih. Mbuo mv haih zoux camv, mv baac zoux taux diuh mbuo zoux duqv wuov. Zoux longx jiex mbuo wuov mbuo hnangv nor zoux mienh muoz-doic. Lauh aqv. Naaiv zien ninh mbuo, zien mbuo biauv daaih naaiv mienh muoz-doic. Meih mbuo yiem biaa nzangh biauv yaac mv zeiz mbuo biauv, mbuo biauv yiem naaiv. Mouz dauh mienh mouz deic nyei biauv yiem naaiv naaiv. Deix naaiv butv-zoih mienh. Maaih ziex dauh zoux jien mienh yaac daaih zuqc daaih yiem naaiv naaiv mienh muoz-doic. Daaih dorh mbuo jiex ndau mangc oc. Jiex ndau mangc nyei die zouv. Dongh naaiv loh mienh muoz-doic, naaiv yietc seix yietc liuz nyei biauv, dongh norm biauv naaiv. Tov ga'naaiv sortv daaih. Naaiv ninh maiv zinh ndaangc maiv yietc dauh maaih ziangh hoc ninh zoux, zoux duqv ziex nyungc kuv nyungc zeiv bun wuov lungh ndiev mienh. Maaih deix oc, mbuo mienh naaiv maiv gorngv mv zuqc. Maaih deix zoux taaih ninh naaic nyei oc. Naaiv Naaiv mbuo zuqc, mbuo dorh nyei. Yie daaih mangc oc, naaiv oc, mangc daaih dorh ga'naaiv sortv. Dongh naaiv loh mienh muoz-doic, mbuo nqa'haav nyei mienh aeqv, mouz dauh hnangv naaiv zoux oc. Haih zoux mbuo daaih mangc. Mv duqv dinh hnoi daaih jienv ga'naaiv daaih fioux daaih. Ziux daaih bung nyei naaiv, naaiv mangc oc, gorx naaiv. Naaiv 30 hnoi ninh nzuonx seix ni. 2020 naaiv duqv 3 hnyangx nyei oc. Ziux daaih jienv bun mbuo mangc, bun nyei dorc mbuo, ong nyanv mbuo huaav mangc mi'aqv loh. Cuotv loh mienh muoz-doic, daaih mangc liuz aqv. Cuotv aqv. Daaih mangc dangh liuz aqv, daaih zuqc dorh wuov faam njiec mbuo bieqc jiex cin-ndaix, faaux jiex cin-ndaix, cin-ndaix zaamc, faam njiec mbuo cin-ndaix zaamc fai cin-ndaix ciangv naaic, mbuo mienh waac i joux naaic duqv haaix joux mienh muoz-doic. Zaamc fai ciangv naaic se gorngv cin-ndaix camv gorngv wuov. Naaiv yie mbuo cuotv aqv. Daaih mangc dangh hnangv. Daaih hiuv duqv dangh aqv. Caux faam mbuo faam njiec wuov ninh mbuo ndaix loh. Nor, dangh daaih buangh mbuo yiem zinh nyeic kang. Kang naaiv haaix nor hnangv. Naaiv jienv deix kaeqv mienh naaiv, fungx kaeqv mienh bieqc mingh cin-ndaix ciangv. Zeiz go nyei kaeqv mienh lorqc. Fatv nyei kaeqv mienh yie mbuo deix naaiv. Mv baac naaiv maaih deix naaiv meih mbuo mv oix mangc, meih mbuo mv hiuv duqv yie mbuo. Yie mbuo naaiv maaih mienh mbuo yiem go haic wuov. Yie mbuo ziux bun yie mbuo mienh muoz-doic. Mbuo nor buatc nzunc gorngv deix mienh zanc-zanc cuotv nor, meih mbuo mv gaengh hiuv duqv yie mbuo gueic jei, yie mbuo naaic gorn-baengx haaix daaih naaiv. Juangc laangz mv baac juangc norm latv mv baac maaih deix yietc hnyangx mv buangh doic oc mienh muoz aac. Juangc laangz mv baac maaih deix zungv mv buangh doic, meih hiuv aqv. Mbuo mv nzunc hnangv deic-bung zoux ndeic wuov. Yie zuqc faanh buatc njiec i caux naaic da'haux diuh duqv. Naaiv deic-bung naaiv ganh nyungc oc, mienh muoz-doic. Mbuo mv haiz jiex, haaix jaax yaac duqv haiz, mv buatc jiex yaac duqv buatc nyei naaiv, naaiv gorngv mengh baeqc. Haaix nyungc yaac duqv buatc. Taux deix lov mienh muoz-doic, ziouc daaih zaamc deix naaiv, naaiv mbuo dingc mbuo bieqc naaiv nor. Tongx bung, mbuo bieqc mv bung naaiv, huaav bung. Mingh jiex mingh yiem ga'taux. Yiem huaav bung aqv, huaav qongx maah. Ziouc daaih zaamc deix naaiv mienh muoz-doic. Huaav qongx, huaav naaic dingh cie dorngx. Dongh bung, naaic bung biauv hnangv jaax naaic. Niaa, huaav niaa. Taux deix lov mienh muoz-doic. Dorh faam njiec wuov caux naaiv airport deix lov. Airport nor naaiv. OK. Fungx nqemh mienh jienv sin mv duqv bung. Mv duqv bung diqv jienv aqv, fai njiec. Koi ziouc kuv aqv. Baeng faaux fai njiec. Naaiv dingh lauh aqv, yaac mv duqv. Yie naaiv, naaiv yie daaih zunc mi'aqv, fai hnangv naaiv, naaiv dingh. Mangc gaax naaiv fai njiec. Mienh mingh liuz, tin hnoi gaax haaix daaih haaix daaih. Gorngv yie zoux duqv, zoux duqv nyei wuov ndau ziangx nor, zoux gorngv duqv ndau ziangx loh nor naaiv yie. OK. OK. OK, faam njiec. OK. OK, maaih maanc mingh maah. OK. Deix nzunc mingh haaix nor lorz doic. OK, naaiv nor bieqc gu'nyuoz naaiv. Naaiv nor bieqc loh. Faam mbuo wuov fungx nor taux naaiv cingx daaih zaamc daaih nor naaiv. Cingx daaih ziangh naaiv naaiv. Zangv daaih janx cuotv daaih haih mingh, zengx haih mingh. OK, mv zuqc yie nzuonx loh, muoz-doic. Yie nzuonx loh. Mienh muoz-doic, nzuonx taux ndau daaih loh. Nzuonx taux ndau domh jauv daaih loh. Dorh faam njiec wuov mingh drop off nyei jiex liuz, nzuonx taux ndau daaih. Nyutc ziuh ziuh nyei, mienh muoz-doic aac. Jorm nyei. Faam njiec mbuo nor naaiv, yietv deix dangh 3 dimv ba'laqc nor cingx daaih ndaix. Ndaix faaux jiex sie loh mingh aengx yiem, aengx yiem jiex zuov. Zuov hietv deix liuz, duqv zuov 1 norm ziangh hoc mbuo liuz, nzuonx taux biauv daaih loh, mienh muoz-doic. Nzuonx taux biauv nor maaih nzaaux fuv-fuv nyei, ziuh ziuh nyei. Nzuonx jang zanc taux biauv daaih. Faam njiec naaiv caux zueiz jiex cin-ndaix zaamc laaix hietv naaiv. Zueiz jiex zuov cie lorqc. Hnamv daaih maaih ndaangc norm ziangh hoc mv bei, ninh mbuo duqv ndaix lorqc. Yie naaiv mingh cin-ndaix zaamc mbaih daaih 1 norm lengh deix ziangh hoc lorqc, mienh muoz-doic. Cie mv nangc zaeqv. Wuov, a'jang jiex maengx zaeqv deix dien hnangv. Dangh hnangv yaac mv zaeqv oc. Caux nziouv deix nyei gorngv dangh taux 3 norm 4 norm ziangh hoc naaiv, mv haih mingh tong loh, ziex zaeqv haic. Mienh muoz-doic, norm clip aeqv, buangh mbuo nzengc njiec naaiv oc. Laengz zingh faam njiec, wuov faam njiec mbuo, faam mbuo daaih caux yie mbuo nziaauc, duqv buangh doic naaiv. A'hneiv aqv, duqv buangh mienh muoz-doic nor lauh duqv buangh nzunc naaiv. Ninh mbuo maiv ziouc, ninh ziouc maaih gong jiex naaiv juov nyei daaih ceix buonc muonz naaiv mv baac a'hneiv haic, laengz zingh haic. OK, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo guangc ziangh hoc mangc, bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn. Maiv zeiz maiv naanc, bun dauh dauh maaih njien-youh, zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac daaih. Buangh mbuo yiem dingh norm clip, mangc ninh mbuo oix mangc nyei, mangc duqv jiex nyei, tov mbuo yietc dauh zatv norm buoz-ndoqv nyei, zatv jienv wuov nzangc jieqv oc. Baengh orn nyei, laengz zingh oc mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv loh.